Ebo Donsriphar nolai, Dimapur, Donsriphar, Dimasa ni nolai. De, ejang de Doyapur thangdu. Doyapur, Hajadisa, Ganesh Nagar, Manglumukh, ejang de Dimasarao nolai thangphalangdu. De ebo lamayung haning, lamayung dopha dada, eraha Dimasa Baptist Church, Donsriphar, established 1994. Thihi eraha girja masi dong, ebo gate, sawa Christmas ni, Christmas sophaibani, Dimasa Baptist bikhoh Donsriphar Christmas koli khlaidengdu, church khe jing bikhoh koli bo jing thidu, ar bikhoh ning church la, amsila Kakraojima, ode niyabani era bikhoh rebhi dengdu, bisingha bede bede dong bokhe bo naiphalangnang, rajirao ne nunang, kho ebo church, bikhoh ni, Dimasa Baptist bikhoh ni hangkhon, duha ang phorong ha hembaiba bla, eraha bla phaiba, amsi siring soya khok wal dimbani khlaihi. Bisingha naiphalangnang bede bede he. Ro ebo la Christmas ni majangthai salaibalai jadu. Ebo bese Christmas ni salaiba jenkha majangthai. De ebo la church, ebo church wasai jang, thing jang dangyaba gajam, kisa gajam jakha. Naibalai thikhala badim buthu bo kisa hamya phaikha, eraha bo rebdu, Dimasa Baptist Church, established 1994, Donsriphar village. Jing eraha Dimapur ba Nagaland ha, jini Dimasarao dongyarao khela, Dimasa thihi government la recognize khlaiya, Kachari thihi se mithijaoba. Odejang thikhabo, lamayung ha khrip thangyarao phaiyarao buthu bo Dimasa Baptist Church thi nulangba ha, o, ebde Dimasa nolai, Dimasarao ni nolai thihi bo masi mithijaolangdu. Ar gibin gibin nolai habo, malai ni jadi buthu bo, prabai ha Lotha Baptist Church, Angami Baptist Church, Sumi Baptist Church, thi gibin gibin jadi ni bumjang uli, khrip nolai habo uli church dong, odejang ebo Donsriphar nolai habo, Donsriphar era bo rebnaidu, Gahamphai Donsriphar village thihi ba Welcome to Donsriphar village thihi bo dongnaidu, dongbo dong. Thabo eraha Dimasa Baptist Church rebbani, o, Donsriphar nolai de Dimasa ni, Dimasa jadi ni nolai thihi masi mithijaodu, odejang bisingha nainang, ebo bisingha bikhoh gajam thikhabo majang sisi khlaihi bonsi dengdu. Hamsining hambi Christmas ni bo bisi majangthai slamba jenkha. Maibla pulpit so Christmas ni sophaibani bonsi majangthai slamba jenkha. Baja thangphinnang. Eraha bonsi girja ba bikhoh, sgangni gajam bikhoh gajam japhaibani bonsi eraha gadain dangphindu. Hamsining dangba gejeb bilai jadu, thong buthu bo dekhlibi. Jang bo sgangni bikhoh la maithai 30 olei jakha. Bo bikhoh maithai 30 khe, maithai 30 sgang ha dangjenba ha, bo bikhoh gajam khe dangjenba ha, nogin notham ba nobri noba jang dangnaiba. Jang dini bonobo dinla nojralai nokhonlai olei dongnaidu. Eraha jang ebo bonsi sainthibalai thikhala, ebo bikhoh khe bonsi jarni bikhoh ha rang bojom jayaba, thoisi thogin jahi bojom japhalangyaba jang ning ebo duha bikhoh gadain dangyaba khe bonsi dangba olei thidu. Ebola hamsining rang badamma nangma, rajan rajan jang ebola rang nangginyaba se jang hamsining hamba grao se bonsi ebo dangba. Bokhe ang nisine mithirima nangjaoba.